大家平安, djavadjavay tucu a kadjamadjaman, namakaitinana sulivat. Saka tucu a kadjamadjaman, a uri tja supuin a kai nua Cemas, imaza i tua tjaucikel ni Matai, imaza i tua 27 a sulatjan, imaza i tua 1 a kalan patje 56 a kalan. 馬太福音27章1節到56節。 Ka maljaljia azua marka palaingan nua parakaljai katua zua namasan vavuluvulungan tua taqaljaqaljan, maljavaljavar a mapuljat tu uri papacain tjai Yisu. Au, djayan anga ti Yisu sa vaikan, sa patavelakan tjai Pilatu, a mavan a tjalja vuluvulungan tua sihu. Tuazua, azua a napaveli tjai Yisu a ti Yuda, pacun tu pinenetj anga a seman pasaliw tjai Yisu, manu a kipatelpi tua kinudan nimadju. Sa pacikeli azua 30 a paisu a pavayan tuazua marka palaingan nua parakaljai katuazua namasan a vavuluvulungan. Sa ivui, sepasaliw anga ken tua ku pinavelian sa papacai a neka nu pasaliw a caucau aya. Manu ivu tiamadju, anemanan a nia capil a davangan nisun aya. Pai, siveric anga ni Yuda a pitua umaq nua Cemas azua paisu, sa vaik i tjaiamadju, sa vaik a kisuluc, a kidraqat, a kipacai. Pai, lului nuazua marka palaingan nua parakaljai azua paisu, sa ivu, aicu sinandjamuqan, saka inika nanguaq a pasazuain i tua papupaisuan i tua umaq nua Cemas ayaya. Au, maljavar tiamadju sa velian anga azua paisu tuazua pinaka umaq nua rusa djiludjilung tu uri masan cacevelan tua maljian a qaljan. Manasika azua umaq, katjadjamuqan a umaq ayayain a papungadan a patje tucu. Pai, mapasusu anga azua pinaka tua rupakeljakeljang a ti Ilimi a siniqaivu a kai, a maya tucu. Malap tiamadju tuazua 30 a paisu a mavan a siniselain nua marka Iselay a caucau tu venai a kakavelian tiamadju. Sa velian azua paisu tuazua umaq nua rusa djiludjilung. Aicu sinikilaing tua sinipazazekatj tjanuaken nua Cemas, aya kai. Pai, kacuin ti Yisu a pasa tjaiqayaw tua tjaljavuluvulungan tua sihu a ti Pilatu, ivadaqan timadju ni Pilatu, tisun a huanti sun nua se Yudaya? Ayain, ivu ti Yisu, maitazua su kai aya. Pai ka siqaivivu a seman pasaliw ti Yisu nua marka palaingan nua parakaljai katua namasan vavuluvulungan, inika na temevela angata. Manu ivu ti Pilatu tiamadju, manu inika sun a lemangdangda tu liaw aravac aicu a sinisanpasaliw tjanusun niamadju ayain. Ti Yisu namaya uta na neka nu takalan a inika na temevela tua patjara azua sinisanpasaliw a kai, saka samalji aravac ti Pilatu. Pai tu sika palisilisian anga tua linagaugavan, izua kakudan ni Pilatu a tu pasasaw tua rinusung tua macidilj tua siniki'aung nua ta'alja'aljan a rinusung a caucau. Au tuazua izua za rinusung a maliguligu a caucau a pinaka ti Yisu a Parapa. Ka ma'epu'epu a marka caucau, kivada tjaiamadju ti Pilatu. Tainu a nu varung tu ku pasasaven i rusung, aki ti Yisu Parapa, aki manu mavan azua pinaka Kilisitu a ti Yisu aya. Pai, kemeljang anga ti Pilatu tu masan patala'an tjai Yisu a sinipatavelak niamadju. Ka na'emiladj ti Pilatu i tua papenetjan, sekaumalj azua cekelj nimadju tua caucau a pa'aivu a maya tucu. Maya angata kicapicapilj taicu a nangua' a caucau. Ayatua ka misepi aken ka salim, naselapay aken aravac a masa timadju ayain. Pai, azua marka palaingan nua marpakaljay katua azua namasan vavuluvulungan, papezangal a ivu tua zua marka nama'epu'epu a caucau a paki'aung tua pasasaw i rusung tjai Parapa sa 'ecin ti Yisu. Manu kivada ti Pilatu tjaiamadju, aicu a madrusa, tainu a nu varung tu ku pasasaven aya. Ti Parapa aya tiamadju. Kivada tjaiamadju ti Pilatu. Nu maya tazua, aki uri ku kudain anga azua pinaka Kilisitu a ti Yisu ayain. Pazuzikan timadju aya a mapuljat. Manu ivu ti Pilatu, aku azua, anema kinuda nimadju a nakuyakuya aya. Manu mavan a pasi'acan niamadju a ivu, pazuzikan timadju aya. Pai ti Pilatu kemeljang tu inianga ka nangua' a kudain, mana uri sika malukuyakuya nua ta'alja'aljan sakamaya. Au malap anga tua zaljum sa pilima i tjai'ayaw tua nama'epu'epu a caucau sa aivu, neka nu ku capilj tua papacay tu sa timadju, adavanga nimun aya. Manu temevela a ta'alja'aljan a mapuljat, a macay nimadju, tiamen anga katua nia tjaivilivililj a pupasaliw aya. Pai, pasasaven anga i rusung ti Parapa, sa pazazekatin anga uta tua pasaliwkan a vinat a ti Yisu, sa patavelakan anga tjaiamadju tua uri sipazuzika. Pai, kacuin ti Yisu nazua sividay ni Pilatu a pasa tua gemin nua se Ruma. 'Epuin anga a tapudaya a sividay sa linguli timadju. Telalucen a semualap a kava ni Yisu, sa pakavay tua zua 'udjidjilj a kalayu, sa 'adjapian tua laludju, sa patjapuan, sa padjadjasi a pi tjaikanavalj tua 'uay, sa sacungalan i tjai'ayaw tjaiamadju, sa semapa'atelengi a ivu. Panazay, tisun a huanti nua se Yudaya ayain. Sa sudjelain uta timadju a pi mudingan, sa alapi azua uay, sa djukulin timadju a pi ulu. Pai ka macuvung anga tiamadju a semanpa'eteleng, sukavan anga ti Yisu tazua kalayu a kava, sa pakavai anga tuazua nimadju angata a kava, sa kacuy anga timadju a pasa sasaw tu uri sipazuzika. Ka sasaw anga timadju, manu secevung tuazua se Kalini a caucau a pinaka ti Simun, sa savutai anga timadju a pacavelid tua zuzika ni Yisu. Pai ka djemaljun tuazua pinaka i Kuluda, a pinaka i puciurulan nua ulu uta. Patekelan ti Yisu tuazua vava a pinatataud tua adil'adil, au ka nakilingaw ti Yisu inika pukawi a temekel. Pai ka sinipazuzika anga niamadju ti Yisu, sipakiyaw anga a kuzipik azua kava nimadju sa aruaruti. Au emeladj a talu zua a marka sividay sa zazawi tjai Yisu. Patjevavaven tua ulu nimadju azua vinecikan tua sinisanpasaliw tjaimadju. Aicu a huanti nua se Yudaya a ti Yisu inaya vinecik. Pai, izua za madrusa a car a sinipakisaseljang tjai Yisu a pazuzika, a macidilj pinitjakainavan, a macidilj pinitjakaivililj. Azua a cemalivat a marka caucau semanpa'eteleng tjai Yisu, sa ngarungingulingilj tua ulu, sa ivu, tisun a uri remuvul tua umaq nua Cemas, sa su pakatjelulji a lemingdjelj a pacikel, nu aljak sun nua Cemas, ljeteku a kemasi tua zuzika a kipaseqeljing a kimadju, ayain. Azua marka palaingan nua parakaljai, katua papusususuan tua kakudan, katua namasan pavuluvulungan, maya tazua uta a semanpa'eteleng tjaimadju a ivu a maya tucu. Na paseqeljing tua aliali, ljakua inika makaya kipaseqeljing timadju matu huanti nua Israil a caucau. Au nu ljeteku tucu a kemasi tua zuzika, kitjen a masalu anga tjaimadju. Na paparangez timadju tua Cemas, saka nu kinaleva timadju nua Cemas, kinangua a paseqeljingen tucu. Ayatua aljak aken nua Cemas, na aya timadju, aya. Kumalji azua a sinipakisaseljang tjai Yisu a pazuzika a car, maya tazua uta a semanpa'eteleng tjaimadju. Ka kavecekadan anga nua qadaw, miseleman a pulingelinget a kadjunangan a 3 a zikangan. Ka pasuvililj a tacengelj ka 3 zi, ivu ti Yisu a pasiqacang ata, Ili, Ili, lima a sabakatini, aya. Tisun a ku Cemas, tisun a ku Cemas, aku ken a su siveric, sinaya a patarevan. Manu azua a namalingdjelj izua a marka caucau, izua za a lemangda sa ivu, aicu a timadju a djemaudjaulj tjai Ilia, aya. Pai, vaik a mukelj a macidilj sa alapi a puluc a makalilaw, sa tevengi tua al'ec'ec a vava a pudu, sa pavengetan tua uay, sa patekelan tjai Yisu, manu ivu azua marka zuma: Mayanan, tja pacunaw, tuki uri mangtjez ti Iliya a pasueljing tjaimadju, aya. Au mumalj a ivu ti Yisu a pasi'acangatan saka sunasi. Azua i tua uma' nua Cemas a sinipatadetet a kaiting a makalilaw, makilikilik a kemasi vavaw a patjeteku a mapedrusa. Au a kadjunangan remuni, a djilei a micelak, a marka ruvang a masu'elev, saka mevalut a masan paravac a kinisusuan tua Cemas a tjuruvu. Azua tiamadju vaik a kemasi tua ruvang, au ka namevalut anga ti Yisu, vaik anga tiamadju a sema tua namasan paravac a 'inaljan, sa pacuni nua tjuruvu a caucau. Pai, azua palaingan nua mantaiday a sividay, katua zua marka sividay a nakisaseljang a zemazazaw tjai Yisu, ka pacun tua zua runi katua zua zuma a kinudan a penuljat, marekutj a ki'azalj sa ivu: Aicu a timadju pa'ulid angata tu aljak nua Cemas, aya. Au izua uta a vavayavayan a tjuruvu a pacucun a kemasi cadja. Pai, tiamadju a nakiciuciur a kemasi Galilaya a kilalaing tjai Yisu. Azua tiamadju, izua ti Maria a se Magdala, izua uta azua kina ni nia Yakubu kati Yusiva a ti Maria, katua zua kina nua marka aljak ni Sibiday. Aicu kai nua Cemas. Tucu a kadjamadjaman a siniputarevan tjanuitjen, 誰把耶穌交出去？誰把耶穌交出去？對敬愛耶穌的人而言，誰比把耶穌交出去的人更有罪呢？ 然而，耶穌不僅願意為罪人被交出去，還翻轉人自以為義的審判，藉著人所想不透的奧祕，將上帝拯救的大能彰顯出來。 耶穌的受難，連看守他的羅馬兵丁都說，他真的是上帝的兒子。Sinaya tjanuitjen tucu a kadjamadjaman a siniputarevan, 誰把耶穌交出去？Sinaya. Saka tucu a kadjamadjaman a ru sinipakinemnem tjanuitjen, 耶穌的受難對我而言有什麼重要的意義？Sinaya tjanuitjen tucu a kadjamadjaman a ru tja kinemnemen. Saka ka'inuli. 主啊，謝謝你為我捨命，被釘十字架。求你光照我心中的黑暗，除去我的罪惡和錯誤的意識形態，使我有悔改的能力。 奉主耶穌的名禱告，阿們。Maljimalji, maljimalji tucu a kadjamadjaman, namaka itjen a na miselaselang a semupu, a kilaruay tua mana kinudan tua pina'atelengan tjai Yisu. Aicu a tja sinupu, namaraluay aravac, kemeljang itjen tu tima, 誰把耶穌交出去？Sinaya tucu tjanuitjen a paraluay angata pasemalaw tjanuitjen. Ladru' aicu a tja sinupu, la itjen a na maumalj, maumalj a semupu, ki itjen a pulingalingaw tu sinanemaya tucu a kadjamadjaman a putarevan tjanuitjen tu, 誰把耶穌交出去？Sinaya tjanuitjen, saka la itjen a na suljiva tucu a tja kini'adavan, 大家平安。